Yumi lainim tok ples bilong Japan, wantaim liklik bebi. Tok ples bilong Japan. 1枚、 2枚、3枚、4枚、 5枚、6枚、7枚。 Mas praud daipas, yu laikim? Yes, lo tok ples blo Japan, mipla kolim this one, daipas, olsem omutsu. This one, em liklik pikinini, em baby. Mipla tok olsem akachan. Pikinini em kodomo. Na liklik pikinini o baby em akachan. Baby bilong mi em laikim dispela daipas, Sunlove. Em PNG made na gutpela quality, soft tumas na nice lo skin bilong baby. I gat tripla narapla namba lo paket i stap, 12 pieces, 26 pieces na 36 pieces. Liklik namba, sukunai. Na ooi. Sukunai. Tok ples bilong Japan. Yumi lainim tok ples bilong Japan.